นี้ ผมจื้อป้อหนันตัน ดวงมณี อายุ 70 ปี๋ จะได้แสดงพระธรรมเตสนาพระไตรปิฎกเล่มตี้ 4 เรื่องติลักขณสูตรผูกตี้ 5 ต่อไป ขอเจิญต้านผู้สดับรับฟังตังหลาย สดับรับฟังได้แล้ว ณ บัดนี้ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทุติยปันธะเน สมุทัสสัจจัง กัจเฉโต หิโต มัสสะมิง ตติยปันธะเน นิโรธสัจจัง สังวัณณานิ สามีติ ยัสสะ โต วะเยวะ ตัณหายาติอาติกัง ตะอาหัง อะระหัง อันว่าครูตถาคตเถรตัวได้กล่าวแล้ว สมุทัสสัจจัง ยังสมุทัยสัจจะ อันกล่าวเหตุเป๋นทุกข์ เป๋นเหตุอันเป๋นสุข ทุติยปันธะเน ในผูกถ้วนสอง และอิโต ถัดแต่นี้ไปหน้า สะวันนิสสามิ จักวิวะไลยะ แก้ไข นิโรธสัจจัง ยังนิโรธสัจจะ อิมัสสะมิง ตติย ปันธะเน ในผูกตี้ 3 โส นิโรธสัจจะ อันว่านิโรธสัจจะอันนั้น ภะคะวะโต อันว่าพระพุทธเจ้ากระต๋าหากกระตำ อทิตัง ทวาจนัง ยังกำมีต้นว่า โย ทัสสะ เย วะ ตัณหายะ อิติ วัจจะเน โดยกำว่า โย ทัสสะ เยวะ ตัณหานี้แล้ว อาหะ เอากล่าวก็กล่าวว่า ตัง นิโรธสัจจะ นิโรธสัจจะอันนั้น หะ เม หิ อันเราตังหลาย เวทิตาปัง เปิงฮู้ อิติ ดังนี้ อิทัง ทุกขัง นิโรธัง อริยสัจจัง โย ทัสสะ เยวะ ตัณหา อาเสสะ วิราคะ นิโรโธ จาโค ปฏินิสสัคโค มุตติ อนาลโย โย อาเสสิ กิลาโลโธ อันว่านิพพานอันใดเสี้ยงก็บ่เสสะลอ อัตตาสะ เยวะ ตัณหา แห่งตัณหานั้นก็ดี โย จะ โย จาโค อันว่านิพพานอันใด อันส ละเสีย ทัสสะ วะ เยวะ ตัณหา ยังตัณหานั้นก็ดี โย ปาทิโก อันว่านิพพานอันใดนั้นได้ทอดเสีย ยัง ทัสเส เยวะ ตัณหายะ ยังตัณหาอันนั้นก็ดี โย มุตติ อันว่านิพพานอันใด ได้ป๊นจากตัณหานั้น อนาลโย หากหาไล่ตัณหาบ่ได้นั้นแล อิทัง มากว่า มะยัง นิพพานธัมโม อันว่านิพพานธรรมอันนี้ ทุกขานิโรธัง อันเสียยังทุกข์ อริยสัจจัง มากว่าอริยสัจจะ วัจจะนัง เป๋นกำแห่งอริยะเจ้า ตังหลาย หากมากล่าวว่าแต๊แต๊แต๊ และอธิบายว่าตัณหาสามประก๋าน คือว่า กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา นั้นเป๋นเหตุหื้อสัตว์ตังหลายได้ตุ๊กข์ ในสงสารหาพามา นิพพานธรรมก็ดับเสียยังตัณหาสามประก๋านนั้นบ่หื้อเสสะลอ ตุ๊กข์ตังมวลก็ลวดดับแลไป ก็เสสะลอเหตุตัณหาสามประก๋านนั้น เป๋นเก๊าเป๋นมูละ ตุ๊กข์ตังมวลได้คันมา ตัณหาดับแล้วดังอั้น ตุ๊กข์ตังมวลฝูงนั้นก็ลวดดับไปเปื้ออั้นแล เหตุพระพุทธเจ้ายังเตสนาหื้อแก่พญาปเสนทิโกศลราชว่า ตัณหาขโย สัพพะ ทุกขัง จินาติ ดังนี้ มหาราชา ดูรา มหาราช ตัณหาขโย อันว่าเสี้ยงแห่งตัณหา จินาติ ก็ผจญสัพพะทุกข์ยังตุ๊กข์ตังมวล ตัสมา เหตุดังอั้น เนจานะ อันว่าคนตังหลายฝูงนี้ ได้มุนจายากามะ มีนามะใค่ป๊นจากชาติชราพยาธิทุกขา ยังตุ๊กข์ตังหลาย มีต้นว่าเกิดเฒ่าแก่และต๋าย เตเตจานะ อันว่าคนตังหลายฝูงนั้นกะล้นตุ๊กข์ ก็จุ่งกระตำวายามายัง ยังเปียรไปใจ้ใจ้ กะมานาทังเปื้อหื้อได้ไป มหานาคารัง สู่เวียงแก้วอันใหญ่ ตัณหาขยัง ยังเสี้ยงในแห่งตัณหา วิรากัง ก็ปราศ จากราคะ ชาติชราปุตตัง อันบ่เกิดในต๊องแม่ บ่ฮู้เฒ่า บ่ฮู้ต๋าย โดยมาใค่ต๋ายนั้นเตอ โสวิราโก อันว่านิพพานนั้น ปรมังสุโข ก็เป๋นสุขล้ำเลิศผะเสริฐกว่าสุขตังม วล สาราสาระภาวะโต เหตุมีภาวะเป๋นแก่นเป๋นสาระ วิปาริณาตา เหตุมีสภาวะบ่ฮู้ปิ๊นบ่ฮู้แผนนั้นแล เอโสมะยัง วิราโก อันว่านิพพานนั้น พุทธา ทิอริยะยัง อันอาจารย์เจ้าตังหลายนี้ ตนว่าพระพุทธเจ้า ตนผะเสริฐกว่าสัตว์โลกตังมวล สัพพัญญูตัญญาณ ติสมนากันตา เห็นพระก็โดยปัญญา อันฮู้ ยังสัพพะธรรมตังมวล อาวาเสเสนะ โดยอันบ่เสสะลอสักอัน ปะสังสันตา ก็หากล่าวสรรเสริญยกยอ เสโถ ว่าประเสริฐ ธรรมัง กว่าธรรมตังมวล โสวิราโก ว่านิพพานนั้น อริเยหิ ปริญญาเจ้าตังหลาย พุทโธ ก็หากกล่าวยังวจนัง นามะจื้อนิโรธาสัจจะ อิตินิโรธาสัจจะ ยัตถาอาทินนากัง ยัตถาสมาทากิญญา อันโดยถ้อยกำมาพิจารณาโดยสังเขปนัยยะแห่งนิโรธาสัจจะ ก็สมเร็จเต้านี้ก่อน และตีนี้จักจะสังวรรณนา แก้ไขยังมรรคสัจจะ คือนิพพานนั้น จะเข้าไปสู่นิพพานนั้นเล่าก่อนแล มรรคโก อันว่า มรรคาอันนั้น ภะคะวา อันว่าพระพุทธเจ้า พุทโธ กล่าวนิพพานสมนะมาสนาคาสา มรรคโก อันว่าเป๋นหนตางอันไต่เข้าไปสู่นิพพาน อุจุมรรคโก เป๋นหนตางอันซื่อนักแล เต มรรคา อันว่ามรรคาหนตังหลายฝูงนั้น ยะถา มาว่า กะมะทะ กัตตะมา ผู้จักได้ฝูงใดจา เต๋ มรรคา อันว่ามรรคาตังหลายฝูงนั้น ภะคะวา อันว่าพระพุทธเจ้า วุตโต หากกล่าวว่าดังนี้ อิติ ดังนี้ อิตัง โข ปันหา ภิกขะเว ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง อะยะเมวะ อริโย โก มัคโค สัญญา จิตตัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ภิกขะเว ดูราภิกขุตังหลาย โข ปันหา โดยมีแต๊แล อิตัง มาว่า อิเม มรรคา อันว่ามรรคาตังหลายฝูงนี้ ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทา อันเป๋นหนตางอันไต่เข้าไปสู่พระนิพพาน อริเยหิ อันพระอริยะเจ้าตังหลาย วุตโต หากกล่าว สัจจัง ว่าโดยมีแต๊แล ภิกขะเว ดูราภิกขุตังหลาย อะยัง เอวะ มรรคา อันว่ามรรคาอันนี้สิ่งเดียว อัฏฐังคิโก อันมีองค์แปด อริโย อันเป๋นหนตางอันไปแห่งพระอริยะเจ้าตังหลาย เต๋ มรรคา อันว่ามรรคาอันนั้น หา กะตะมา อันใด จักได้อันใด จะ สัมมาทิฏฐิอันนึ่ง จื้อว่าได้ปัญญาอันแจ้งยังอริยสัจธรรมตังสี่ สัมมาสังกัปโปอันนึ่ง มีกาทิฏฐิอันดี สัมมาวาจา อันนึ่ง คือว่ามีถ้อยกำอันดี สัมมากัมมันโต คือว่ามีกายกรรมอันดี สัมมาอาชีโวอันนึ่ง คือว่าเลี้ยงจีวิตอันจอบ สัมมาวายาโม คือว่ามีเปียรอันดี สัมมาสตินึ่ง คือมี สติอันดี สัมมาสมาธิอันนึ่ง คือว่ามีสมาธิตั้งมั่น กะตะมา นา ภิกขะเว สัมมาทิฏฐิ ทุกเข ญาณัง ทุกขะสมุทะเย ญาณัง ทุกขะนิโรเธ ญาณัง คามินีปฏิปทา ญาณัง อะยัง วุจจะติ ภิกขะเว สัมมาทิฏฐิ ภิกขะเว ดูราภิกขุตังหลาย สัมมาทิฏฐิ อันว่าปัญญาอันหันแจ้งยังอริยธรรมตังสี่ และ กะตะมา จักได้ดังฤๅ จาตุคคา ทุกเข ญาณัง อันนึ่ง คือปัญญาอันหันยังทุกข์ใน สงสาร ทุกขะสมุทะเย ญาณัง คือว่าปัญญาอันลำเปิงหันยังเหตุอันหื้อบังเกิดยังทุกข์ ทุกขะนิโรธา ญาณัง อันนึ่ง คือว่าลำเปิงหันยังนิพพานะ ดับเสียยังทุกข์ ทุกขะนิโร ธคา มินีปฏิปทา ญาณัง อันนึ่ง คือว่าปัญญาอันลำเปิงหันยังกองปฏิบัติเข้าสู่นิพพานนั้นแล อันนี้ก็ว่าต๋ามสัจจะก่อนแล ภิกขะใค่ฮู้แจ้ง เปิงฮู้โดยอธิบายดังนี้เต๊อะ หนตางอันจักไต่เต้าเข้าไปสู่นิพพาน คือได้มรรคาตังแปดนั้นแล มรรคาตังแปด คือว่าได้ปัญญาอันหันแจ้งยังอริยสัจธรรมตังสี่ กำวิตกอันเว้นจากกิเลสกรรม เว้นจากอันเกลียด เว้นจากเบียดเบียนหิงสาต้าน หื้อต้านเป๋นตุ๊กข์ มีถ้อยกำอันดี คือเว้นจากอันฮ้าย ส้นส่อหื้อต้านผิดก๋าน เว้นจากกำหยาบกาจากาขนอง เว้นจากถ้อยกำอันหาประโยชนะบ่ได้ บ่มีกายกรรมอันดี คือว่าเว้นจากฆ่าสัตว์ ลักของต้าน ก๋านตำผิดในกาม เลี้ยงจีวิตโดยชอบนึ่ง คือว่าปฏิบัติบ่กระตำผิดนึ่ง ประกอบด้วยเปียรอันดี คือมีใจ๋อันเป๋นไปในสัมมัปปธานตังสี่สิบเอ็ด คือมีสติอันตั้งอยู่ในสติปัฏฐานตังสี่ นึ่ง ประกอบด้วยสมาธิสองประก๋าน คือว่าอุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธินึ่ง และแปดอันนี้พระพุทธเจ้ากล่าวว่ามรรคตังแปดนั้นแล ละมรรคตังแปดนั้น ดังสัมมาทิฏฐิ ก็ได้ปัญญาอันล้ำเปิงหันทุกข์ในสงสาร มีชาติทุกข์เป๋นต้น ล้ำเปิงหันยังเหตุอันหื้อบังเกิดยังทุกข์ฝูงนั้น ล้ำเปิงหันยังนิพพานอันดับเสียยังทุกข์ฝูงนั้น ล้ำเปิงหันยังมรรคะอันเป๋นหนตาง เข้าสู่นิพพานนั้นแล ปัญ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวนั้นหากปรากฏแจ้งแล้ว ตี้นี้จักไขสัมมาวายาโม สัมมาสมาธิ สัมมาสมาธินั้นหื้อปรากฏแจ้งก่อน และนิกขา นาทิโก อันว่าปุคคละผู้มีผญาผโญ จนะโดยนิพพานดังอั้น สุนาธุ จงจักสาธุการด้วยดีเตอ สัมมาวายาโม คือว่ามีประกอบด้วยเปียรอันดี คือมีใจ๋อันกลับไปในราชสมุทฐาน ตังสี่มีดังนี้ อัปปนานังกุศลานังธัมมัง อุปาทายะวา สัมมาวายาโม ในเมื่อกุศลธรรมตังหลาย คือว่าศรัทธา ทิฏฐิ วิริยะ ส มาธิ ปัญญาบ่ และบ่เกิดมีในใจ๋เตื้อ ดังอั้นปุคคละผู้มีผญาควรใส่ใจ๋กระทำเปียรโดยสมถะวิปัสสนาใจ้ใจ้ เปื้อหื้อเกิดมีในใจ๋แห่งตน ในเมื่อกุศลธรรมตังหลายฝูงนั้นเกิดในใจ๋แห่งตนแล้ว ก็ควรใส่ใจ๋เปื้อหื้อตั้งมั่นอยู่ใน เปื้อหื้อเป๋นมากและเป๋นหลาย หื้อเปื้อกว้างขวาง เปื้อหื้อเต๋มบัวละมวลสี่ประก๋าน จื้อว่าปฏิจจสมุปปาทาน และสัมมาสตินั้น คือว่ามีสติตั้งมั่นในสติปัฏฐานสี่แห่ง คือว่า ตนตั๋วและเวทนาตังสาม และจิตแห่งตน ธรรมอันเป๋นกุศลนั้นแล อธิบายว่าหื้อล้ำเปิงดูยังตนตั๋ว และใหญ่เปิงฮู้ดูเวทนาตังสาม และล้ำเปิงดูยังจิตแห่งตน ล้ำเปิงดูยังธรรมอันเป๋นกุศละ อ กุศละนั้น ล้ำเปิงดูตนตั๋ว หื้อนั่งปะแหนงเจิงและหื้อดีแล้ว ล้ำเปิงดูลมดังหายใจ๋เข้าออกฮู้ตี้ตั้ง ตี้เดียวตังมวล และล้ำเปิงว่าตนกูนี้เต้าอาศัยเซิ่งลมดังละดังอั้น ขะดังอั้นเข้านี้ มีจริงเป๋นไปสิ่งเดียวเป๋นผี ดังว่าบ่มีลมดังอันหายใจ๋เข้าออกดังอั้น ตนกูนี้ก็จักเน่าจักด้วนเปื่อยไปแต๊แล ตนตั๋วแห่งกูนี้เต้ามีธาตุสี่ คือว่า ป ฐวีธาตุอันกระด้างแข็งในกาละเมื่อควรกระด้างแข็ง คือว่าเมื่อจักอยู่มัน เมื่อจักนั่งจักนอนจักย่างจักเตียวจักยืนอยู่นั้น อาโปธาตุ คือว่าน้ำ คือหื้อจุ่มจื้นยินดีแก่ตน เปื้อบ่หื้อแห้งแห้วแห้งเหี่ยวนั้นโดย อันด่วนอันเร็ว เตโจธาตุ หื้ออุ่นหื้อฮ้อน เปื้อบ่หื้อกัดเย็นหนาว วาโยธาตุ คือว่าลมหายใจ๋เข้าออก และลมอันหื้อตวงตี๋นยกย่างย้ายเตียวไปมา พาก๋านนึ่งตนตั๋วแห่งกู ก็เป๋นซากผีดิบสิ่งเดียว คือว่ามีโส โครก 32 คือว่าผมขนเล็บหนังจิ๊นเอ็นและกระดูกขมองดูกและหมากเขี้ยว ฟักหัวใจ๋ตับเฟืองปูปอดแปะม้าม พังผืดไส้ใหญ่ไส้น้อย อาหารใหม่อันกิ๋นวันนี้และอาหารเก่าอันกิ๋นวันซืน ดีเสลดหนองเลือดและเหื่อมันข้น น้ำต๋ามันเหลว น้ำลาย น้ำขี้มูก และน้ำเหลือง น้ำเยี่ยว และออกออหัว ฝูงนี้มาจุมนุมกั๋นแล้ว ได้จื้อว่าต๋นตั๋วสิ่งเดียวแลจักดี ตี้แต๊ก็เป๋นอันกวนกิเลสกวนหน่าย จะมากนักเป๋นดั่งซากผี อันหาเจตนาวิญญาณบ่ได้นั้นแล้ว ต๋นตั๋วอันมีสภาวะดั่งนี้ ป้อยจักควรมีตี้ยินดี และจักควรสรรเสริญยกยอแก่ผู้มีผญาตี้ได้จา เหตุบ่มีตี้อันจักควรผ่อควรแยง ว่างามว่าดีสักแห่งสักอัน ตี้นั้นต๋นตั๋วนั้นมีเต้าเต๋มไปโดยโสโครกอันกวนหน่ายมากนัก เป๋นดั่งต๋อม ต๋อมและไห อันเต๋มไปโดยอาจมภายในตังมวล ผ่อตังนอกก็ว่าดูดีดูงาม ภายในต๋นเต๋มไปโดยอาหารเก่าอาหารใหม่ ถมแทนถมนากั๋นอยู่มากนัก มีหมู่หนอนตังหลาย 80 ขกูล มีรูปต่างๆ กั๋น ลางพ่อง เป๋นดั่งเดือนบาง และบางพ่องเป๋นดั่งลูกหมากน้อยนั้น ลางพ่องเป๋นดั่งไฟยุง อันฝันเผื่อกั๋นอยู่มากมาก มากนักหนา ก็มากิ๋นอาหารเก่าอาหารใหม่ฝูงนั้นอยู่บ่ขาด ลางพ่องก็กิ๋นกับโดยตับหัวปอด ลางพ่องก็ดูดก็กิ๋น ดูกิ๋นเอ็นจิ๊นและหนัง เก๊าเล็บและโฮมขน ว่าฝูงนั้นอยู่ใจ้ใจ้ และต๋นตั๋วอันนี้เต๋มไปโดยหมู่หนอนตังหลายมากนัก เป๋นดั่งซากผีต๋าย มีหนอนหากิ๋นชุมชอบนั้นแล ผะก๋านึ่งต๋นตั๋วอันนี้บ่มั่นบ่เตี้ยงสักอัน มันจักต๋ายเป๋นซากผีไปวันนึ่งแต๊ บ่อยากจะแล หื้อล่ำเปิงดู ยังต๋นตั๋วอันนี้ จื้อว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ว่ามีสติตั้งไว้ในต๋นตั๋ว เวทนานั้นหื้อล่ำเปิงดูยังเวทนาตังสาม คือว่าสุขและตุ๊กข์ บ่สุขบ่ตุ๊กข์นั้น โดยกำว่าใน ก๋าละบัดนี้กูมีสุข กาว่ามีตุ๊กข์ กาว่ามีสุขบ่ตุ๊กข์จา ว่าอั้นแล้วก็ฮู้ยังสุขและเป๋นตุ๊กข์ บ่สุขก็บ่ตุ๊กข์แห่งต๋น ตี้เป๋นตุ๊กข์ควรล่ำเปิงว่าตุ๊กข์อันนี้บ่เต้ามีในก๋าละบัดนี้สิ่งเดียวแล ส่วนว่าต๋นกูนี้ อันแล้วต๋นเตียวไปมาในวัฏฏะสงสาร ก็ได้เสวยตุ๊กข์มากนัก โดยผะก๋านดั่งนี้ก็มีแล บ่เต้าแต่นั้น กูก็ได้เกิดในนรก เป๋นเปรต เป๋นสัตว์เดรัจฉาน ก็ยังเป๋นตุ๊กข์ยิ่งกว่านี้มากนัก แม่นว่าใน ก๋าละอันจักมาไปหน้า ผิกูยังบ่ได้เถิงนิพพาน ก็เปิงว่าจักได้เถิงตุ๊กข์โดยผะก๋านดั่งนี้ บ่สงสัยจะแล ตุ๊กข์อันมีในสภาวะดั่งนี้เกิดมีแก่กู ก็เหตุอันได้ฆ่าสัตว์ ลักของต้าน กระตำผิดใน กาม และล่ายต้าน ได้กิ๋นน้ำเหล้ายาเมาอันใดอันนึ่งในภาวะตังหลาย อันต๋นเตียวในภาวะสงสารแต่ก่อนนั้นจะแล แม่นว่าในภาวะจาติอันนี้ กูก็ยังกระตำกรรมตังหลายฝูงนั้นได้ ผิว่ากูบ่ป๊นจากสงสารอันนี้ ก็เตี้ยงจักได้เถิงตุ๊กข์ใน จาติไปหน้า บ่อยากจะแล ควรล่ำเปิงสันนี้ ผิว่าต๋นกูมีสุขบ่มีตุ๊กข์ก็ดี ก็ควรล่ำเปิงว่าสุขอันนี้ป้อยจักมั่นจักเตี้ยงบ่มี เตวดาอินทร์พรหมตังหลายได้เสวยสุขในจั๊นฟ้า ก็ยังบ่มั่นบ่เตี้ยงได้ กันว่าเสี้ยงบุญ อันเป๋นสุขนั้นแล้วก็ย่อมเป๋นแถม ได้เตียวในวัฏสงสารเมินนานนัก ย่อมได้กระตำบาปตังหลายใจ้ๆ นั้นแล ในเมื่อเสี้ยงบุญแล้วดังอั้น บาปอันกูได้กระตำนั้น ก็เปิงว่าจักมาสยองตอบหื้อกูได้เถิงตุ๊กข์แถมเล่า ในเมื่อใดบ่ได้ป๊นจากสงสาร ก็บ่ป๊นจากตุ๊กข์ได้จะแล ว่าอั้นแล้วก็ล่ำเปิงดูตุ๊กข์ในอบายตังสี่ ในสุขในจั๊นฟ้าและจั๊นพรหม และนิพพานนั้นเป๋นตี้หื้อแจ้งเถิงขีญาณ ล่ำเปิงดูสุขและตุ๊กข์สันนี้ จื้อว่าเว ทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ว่ามีสติตั้งอยู่ในเวทนานี้ จิตตานุปัสสนา คือว่าล่ำเปิงดูใจ๋แห่งต๋น โดยกำว่าใจ๋แห่งกูบัดนี้เป๋นไปกับโดยโลภะโทสะโม หะอันใด ว่าอั้นแล้ว หื้อปี้หื้อฮู้แจ้งเต๊อะ ผิว่าใจ๋กับปากโดยราคะก็ดี เป๋นกับโดยตัณหาก็ดี เป๋นกับโดยโลภะก็ดี คือว่ามักใค่ได้ใค่กิ๋นก็ดี เป๋นกับโดยโทสะ คือว่าเครื่องเคียดมีใจ๋ ก็ดี เป๋นกับโดยโมหะ คือว่าหลงหลงบ่ฮู้จักสุขและในนิพพานก็ดี เป๋นกับโดยมานะกระด้างแข็ง บ่อ่อนบ่น้อมกับโดยแก้วตังสาม และผู้เฒ่าผู้แก่ก็ดี มีใจ๋เป๋นไปกับโดยสมมิจฉาทิฏฐิ ผิดจากกองธรรมพระพุทธเจ้า ก็ดี เป๋นใจ๋เป๋นไปกับโดยทิฏฐิมานะ ถีนมิทธาอันแน่นหนา อันอกุศลธรรมก็ดี ใจ๋เป๋นไปกับโดยสลงสะสลงสงสัย และได้กุศลกุศลธรรมก็ดี ใจ๋ แต่ฟุ้งไปมาก็ดี ในอารมณ์ต่างๆ ใจ๋ก็บ่ฮู้ละอายแก่บาปก็ดี ใจ๋บ่ฮู้สะดุ้งตกใจ๋ กลัวแต่บาปก็ดี ใจ๋มักเรียนสัญญาติเตียนนินตาต้านก็ดี ใจ๋มักถี่เข้าของไว้ก็ดี บ่หื้อฮู้จุอัน กันว่าฮู้แล้วก็จะออกมาจากปาปธรรมฝูงนั้นใจ้ใจ้ กันป๊นจากปาปธรรมตังหลายฝูงนั้นแล้วก็เอาใจ๋ เข้าไปสู่ศรัทธาสติวิริยะสมาธิไปใจ๋ใจ๋ กันว่าใจ๋ยินดีในกุศลบุญ มักหื้อตานรักษาศีลภาวนาแล้ว หื้อกันต๋ามสักเสริญยงยอ อีกคืนแถมหื้อกว้างขวางไปมากหลายเต๊อะ ขีญา อันลำเปิงดูนี้เต้ามีสองประก๋าน กันว่าใจ๋มักบาปโดยประก๋านดังกล่าวมานั้นแล้ว ก็หื้อสั่งสอนเสียโดยกำว่า ดูราต้านตาดังลือมักบาปสันนี้ตาจา ต้านบ่ฮู้จักตุ๊กข์ในสงสารนี้ ต้นว่าน รกเปรตผีนั้นจะลือ ว่าอั้นแล้วลำเปิงดูตุ๊กข์ในสงสารนี้ นรกเป๋นต้น หื้อสะดุ้งตกใจ๋กั๋ว ตี้ว่ากั๋วก็ดีแล้วแล ตี้บ่กั๋วยังมักบาปอยู่สันเดียว ต๋นสอนต๋นหากบ่ได้แต๊ ดังอั้นก็ควรเข้าไป สู่สำนักแห่งครูบาอาจ๋ารย์ แล้วกล่าวเหตุผลนั้นหื้อครูบาอาจ๋ารย์ฮู้แล้ว ขอครูบาอาจ๋ารย์สั่งสอนต๋นใจ๋ใจ๋เต๊อะ ตี้ใจ๋แห่งต๋นเป๋นกับโดยบุญหื้อลำเปิงไปนา ว่าสันนี้ใจ๋แห่งกูนี ้ ก็เป๋นไปโดยกับกองบุญแล ขีญาอันนี้ใจ๋เป๋นไปโดยกับบุญสันนี้ ก็จะเป๋นเหตุหื้อได้ ป๊นจากตุ๊กข์ในสงสาร หื้อได้เถิงสุขในเมืองคนและเมืองฟ้า ได้นิพพานแต๊แลว่าอั้น เข้าไปสู่ครูบาอาจ๋ารย์แห่งต๋น ทองถามเรียนเติมแถม หื้อกว้างขวางไปมากหลายเต๊อะ ขีญาอันลำเปิงดูยังจิตสันนี้ จื้อว่าจิตตานุปัสสนา สติปัฏฐานอันนึ่ง หื้อลำเปิงดูธรรม ว่านิวรณธรรมตังห้าประก๋าน โพธิปักขิยธรรม 37 อริยธรรมตังสี่นั้น หื้อแจ้งเต๊อะ ตี้นี้จักแก้ไขยังธรรมตังหลายปวงนั้น หื้อปรากฏก่อนแล นิวรณธรรมตังห้าประก๋าน คือว่ากาม ฉันทะ พยาบาทฉันทะ ถีนมิทธา อุทธัจจะ กุกกุจจะ วิจิกิจฉา และกามฉันทะ คือว่าใจ๋มักเสวยในกามคุณห้าประก๋าน คือว่ามักใค่หันรูปอันงาม มีรูปหญิงรูปจายเป๋นต้นนึ่ง และมักใค่ ฟังเสียงอันม่วน คือว่าเสียงปี่แคนแนเป๋นต้น อันนึ่งมักใค่สูบดมกลิ่นกันทะอันหอม มีดอกไม้กันทะของหอมเป๋นต้น และใจ๋มักใค่กิ๋นรสอันลำ มีต้นว่าจิ๊นป๋านาคาว และมีลำตอลำเป๋นต้นนึ่ง และมักใค่ ถูกต้องโดยโผฏฐัพพะอารมณ์ตังหลาย มีต้นว่ากิเลสก๋าม กับโดยผู้หญิงผู้จาย และเสื้อผ้าเครื่องประดับอาภรณ์อันสุขุมาล ห้าประก๋านนี้จื้อว่ากามคุณตังห้า ฝูงนี้เกิดมีในใจ๋ก่อนเตี้ยนย่อ ม ห้ามเสียยังสุขอันมีในนิพพาน เป๋นเหตุดังอั้นจึงได้จื้อว่ากามฉันทะนิวรณะ ปยาปาทะอันนั้นคือว่ามักเคืองเคียด และกามการตำโต้แก่ต้านใจ๋ใจ๋ มักหิงสาบิดเบียน ขอดเวรหมายมั่นแก่ต้านตังหลายฝูงอื่นนี้แล ก็ห้ามเสียยังสุขในนิพพาน อันนี้จื้อว่าปยาปาทะนิวรณะ และถีนมิทธา คือว่ามีใจ๋แน่นหนาโดยบาป และง่วงเหงาโดยอันมักหลับมักนอน อุทธัจจะ กุกกุจจะ คือว่าใจ๋ แตกฟุ้งโดยอารมณ์ต่าง ย่อมกึ๊ดตี้แน่ง ใจ๋บ่ตั้งอยู่ในอันดี คือว่าขัตตากัสสปะธรรม วิจิกิจฉานั้นคือว่าสลังสงสัยในกรรมอันเป๋นบุญและเป๋นบาป โดยกรรมอันเป๋นบุญแต๊ หรือฮู้ว่าเป๋นบาปแต๊อันจะลือ ลวดบ่มีใจ๋เจื้อใสในกำสอนของพระพุทธเจ้า ครูบาอาจ๋ารย์สักหน ห้าประก๋านฝูงนี้เรียกว่านิวรณธรรมห้าประก๋าน ผู้มีปัญญาควรลำเปิงดูทุกวันใจ๋ใจ๋ อย่าหื้อบาปเข้ามาในใจ๋แห่งต๋นเต๊อะ นิวรณธรรมห้าประก๋านฝูงนี้ย่อมตึกหนตางไปสู่จั๊นฟ้าและนิพพา น เป๋นคุ้มไม้ใหญ่อันแน่นหนา เต๋มไปโดยเสี้ยนหนาม จักเข็บแมงป่อง แหล่งงูเสือหมี เนื้อกาขานอง ยักษ์เย็นตังหลาย แม่น้ำห้วยดอยอันใหญ่ ได้สัตว์ตังหลายบ่ไปรอดนิพพาน ก็เหตุนิวรณธรรมเจ็ดห้าประก๋า หากบังกั้งไว้ บ่หื้อได้หันหนตางนิพพาน สัตว์ตังหลายตกอยู่ในอบายตังสี่ ก็โดยเหตุเวรนิวรณธรรมห้าประก๋านนี้แล กิริยาอันแก้ไขยังนิวรณ ธรรม ก็แล้วเต้านี้ก่อน ตี้นี้จักกล่าวโดยโพธิปักขิยธรรม 37 ก่อนแล โพธิปักขิยธรรม 37 นั้น คือว่าสติปัฏฐานสี่ สมุปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อัฏฐังคิกมรรคแปด สติปัฏฐานตังสี่ คือว่าตั้งสติไว้ในต๋น ในเวทนาและในใจ๋ ในธรรม สมุปปธานตังสี่ คือว่าปาปธรรมตังหลาย หื้อบังเกิดในใจ๋เตื้อ หื้อกระตำเปียร เอาใจ๋หนีจากปาปธรรมไจ้ๆ กันว่าบาปเกิดก็จักกระตำละเสีย บุญอันบ่ เกิดเตื้อก็จักกระตำเปียรหื้อเกิด กันเกิดขึ้นมีแล้วก็จักตั้งหื้อตั้งมั่นเตี้ยง อิทธิบาทสี่ คือว่ามีความมัก ใจ๋ เปียรและผญา และผญาหลิ่งน้อมเข้าสู่อภิญญา สัมมาส ติสาม และมรรคผลนิพพานไปไจ้ๆ อินทรีย์ห้า คือว่ามีศรัทธาเป๋นใหญ่ มีปัญญา และเปียร สมาธิ สติเป๋นใหญ่ พละห้า คือว่ามีศรัทธา มีปัญญา วิริยะ สมาธิ สติ สมา มันก๋ำลังแรงเสมอกั๋น โพชฌ งค์ โพชฌังคะตังเจ็ด คือว่า หื้อมีสติล้ำเปิงดูยังสัจธรรมตังสี่ ก็หื้อพิจารณาดูทุกประก๋าน คือว่าโลกุตตรธรรมและปริยัติธรรม อันเป๋นอริยวิริยะอัน คือว่ามีเปียรไปไจ้ๆ เปื้อหื้อตรัสฮู้สัจธรรมตังสี่เป๋นสา ม หื้อมีสติห้าประก๋านเกิดในใจ๋ เปื้อหื้อได้ทะลุตรัสฮู้ยังธรรมตังสี่เป๋นห้า หื้อลำงับจากอันร้อนกระหายโดยกิเลส และเปียรห้าประก๋าน หื้อมีสมาธิในต๋น หื้อมีอุเปกขา สมัสสัตย์ในสัจธรรมตังสี่ และเปียรฮักแลงนักแลเจ๊น ฝูงนี้จื้อว่าโพชฌงค์เจ็ด อัฏฐังคิกมรรคตังแปด คือว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ นี้แล อริยสัจธรรมตังสี่ คือว่า ทุกขสัจจะ สมุทัยสัจจะ นิโรธสัจจะ มรรคสัจจะ มีสติล้ำเปิงดูยังธรรมฝูงนี้ก็ดี ล้ำเปิงดูธรรมตังหลา ย อันโลกิยะโลกุตตรา ฝูงนี้ได้จื้อว่าสัมมาสติ สติตังสี่นี้เต้าปอกล่าวโดยอันสังเขป โดยนัยยะอันย่ออันแคบ เปื้อหื้อผากฏในบทว่าสัมมาทิฏฐินี้แล กันว่าปุคคละผู้มีผญาใค่ฮู้แจ้ง จุ่งดูใน มหาสติปัฏฐานสูตรเต๊อะ กิริยาอันจาด้วยสัมมาสติ ปัตตวิจารณะ ก็แล้วเต้านี้ก่อน ตี้นี้จักไขยังบทสมาธิก่อนแล สมาธินั้นมีสองประก๋าน คือว่าอุป จารสมาธิ อัปปนาสมาธิ โยคาวจรภาวนา ยังอนุสติกรรมฐานแปดประก๋าน คือพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ ศีลานุสติ เตวตานุสติ อุป สัมมาสติ มรณานุสติ ฝูงนี้กับตังอาหารปฏิกูลสัญญาและธาตุปัฏฐาน ฝูงนี้มีอุปจารสมาธิเป๋นตี้แล้ว กันทาการจามจักกะโดยอันกระตำ วาระจะแก่แก้วตังสามประก๋านโดยกามีต๋นว่า นะมัสสิตวา ติโลกัตถัง พุทธัง สังฆัญจะ นะมิตวา นี้แล อะหัง อันว่าข้า นะมิตวา ก็นมัสก๋านไหว้ พุทธัง ยังพระพุทธเจ้าต๋ นฮู้อริยสัจธรรมตังสี่ ติโลกัตถัง ต๋นผาเสริฐกว่าโลกตังแสน นะมามิ นะมัสสิตวา ก็น้อมไหว้ยัง ธัมโม ยังพระนวโลกุตตรธรรมเก้าประก๋าน ปริยัติธรรมตังมวล กับตังอริย สังฆะเจ้า สมุติสังฆะตังหลาย ฝูงอันธะลงยังปิตกา มีมหาสารีบุตร มหาอานันทะเถร และมหาอุปาลี มหากัจจายนะเถรเจ้าเป๋นต้น แล้วสังฆา วันนาสิญญา ก็จักกล่าวสรรเสริญยกยอยังนิพพานสุขัง ยังนิพพานสุข วิตถาเรนะ โดยอันกว้างขวาง และอวิปปาทิยา โดยอันบ่ผิด พุทธาธิปายัง ยังอธิบายแห่งพระพุทธเจ้าจะแล พลโตมนุสสานุรา คนและเตวดาตังหลาย วิราโก อันว่านิพพานอันนั้น เสฏโฐ เป๋นอันประเสริฐยิ่งนัก ธัมโม ธรรมตังหลายผู้อื่นแต๊แล วิราโก อันว่านิพพานอันนั้น เสฏโฐ อันเป๋นอันประเสริฐยิ่งนักแล อชาติ พยาธิ ชรา มรณัง เหตุบ่ฮู้เกิด บ่ฮู้เฒ่า บ่ฮู้ต๋ายนั้นแล นิพพานัง อันว่านิพพานอันนั้น เสฏฐัง อันประเสริฐยิ่งนัก กายิกัง เจต สิกา ทุกขัง เน นิพพานาตา เหตุว่าดับทุกข์ในต๋นในใจ๋ตังมวลนั้นแล นิพพานัง อันว่านิพพานอันนั้น นิจจัง วัตตะ สุขัง อันเป๋นสุขอันมั่นเตี้ยง อวิปปาลินาตา เหตุว่าบ่ฮู้ผิน บ่ฮู้แผ อนัญญาภาวตา เป๋นอันบ่ฮู้เกิดโดยประก๋านอันอื่น นิพพานัง อันว่านิพพานนั้น ปรมัง สุขัง ก็เป๋นสุขอันล้ำเลิศ ประเสริฐกว่าสุขในจั๊นฟ้าและจั๊นพรหม เมืองคนตังมวล นิพพานัง อันว่านิพพานอันนั้น เสฏฐัง เป๋นของอันประเสริฐ ปริมัตตนา นาตา เหตุว่าก๋ำนี้เสียยังทุกข์ สัพพะทุกข์ ทุกเข สัพพะภัย ยังทุกข์และภัยยะตังมวล นิพพานัง อันว่านิพพานนั้น เสฏฐัง ให้เป๋นอันประเสริฐยิ่งนัก วิวาสานิปาสา ยะ เหตุว่าก๋ำจัดเสียยังอันอยากและยังก๋ามคุณตังห้าประก๋านนั้นแล วิราโก อันว่านิพพาน เสฏโฐ อันประเสริฐ อาลยะ สมุคฆาตา หากถอนเสียยังอาลัยในก๋ามคุณตังห้าประก๋า น วิราโก อันว่านิพพานนั้น เสฏโฐ อันประเสริฐ ราคะ กาลกะ ตตา เหตุอันได้เสี้ยงแห่งราคะ โทสะ ขยัตตา แห่งเหตุอันนั้น โทสะ โมหะ ขยัตตา เหตุว่าเสี้ยงแห่งโม หะ วิราคัตตา เหตุปราศจากความยินดีในกิเลสก๋ามคุณ วิทูลันตา เหตุว่าดับเสียแล้วราคะตัณหา อุปัทวา กังวลอันร้อนไหม้ไปในต๋นและนอกต๋น สัพพะสังขาระสมันตา เหตุระงับดับเสียยังสังขารวิกิจจะอันพาใจ๋ หากแต่งแป๋งหื้อผินแผ ไปมา เอโส วิราโก อันว่านิพพานอันนั้น สะเวนโต อันระงับดับโดยอันอ่อนอันร้อน กระหายไปในใจ๋ตังมวลแต๊แล โส วิราโก อันว่านิพพานอันนั้น ปะณีโต อันประณีตยิ่งนักแล เอ ตัง นิพพานัง อันว่านิพพานอันนั้น นะจะตัง สุขัง เป๋นสุขอันยิ่ง ปะณีตะ สุขัง เป๋นสุขอันประณีต อุตตมัง สุขัง เป๋นสุขอันประเสริฐล้ำเลิศกว่าสุขตังมวล และอันตัง อันบ่ฮู้เกิด บ่ตะลัง บ่ฮู้เฒ่า มะระนัง บ่ฮู้ต๋าย ปะวะรัง อันประเสริฐ อะกัง อุตตมัง อันอุดมยิ่งนัก และอนุตตรัง อันหาอันจักยิ่งเสมอบ่ได้ ปัญจปรายิกาสุ นิพพานาป มุทธาวินิยกถาขีญา ลำดับถ้อยกำอันพิจารณาดูสัจธรรมตังสี่และแก้ไขยังโปชฌังกาตังเจ็ดอันมีในติลักขณสูตร สังกหาผูกถ้วนห้า ก็บังคม สมเร็จเสด็จ